Yo, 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 un fa a nango, dee sëmbë? Wan lobi nango da hii sëmbë. Biga nöunöu dë u dë faja faja, kendi kendi a i daka dendu. Nöö ma ko u longi, m ko u ko bai wan suti bëdaki ku wan suti jai da hii sëmbë. Biga fa i daka o kai pasa aki, i bëdaki o kai pasa aki tö, nöö wan faja clip u mi ku wan man de kai Prince Léon o dë a döö. I poku dë hën de kai De ta ko tja mindi. Mi ku wan man de kai Prince Léon, PL, sö u tjëën waka a i clip naandë. Dee faja meid baja a i clip dë, i o kisi wan faja meid kuma Jeannette, Kwesa Alwi, toona mi tu wan tu wan de kai Alice. Nöö un musu si baja u dee meid naandë na aki, i clip dë ja kendi. I poku dë hën de kai De ta ko tja mindi. Fa i daka o kai pasa aki, nöö un kisi ën faja faja a Anami Production. Ja man, nöö wan musu fëëkëtë, un musu fika connecté, connecté, biga fa i bëdaki o kai pasa aki tö, nöö ku ën u bosu unu kaa, mi ku Prince Léon, ku dee faja meid tuu dë. Ja man, nöö ee un ta luku i video bunbun, nöö un ta follow tak ta di ta pëë leti a mi baka aki, mi o tuwë wan piki pisi u i clip kölö sö da unu, be un bigi fii suti fëën fu un sa teki ën baka i bëdaki aki. We de tako tia mindi. Be ya wo mi o si gen tide. Hen ku na mi mano kande nda de. Be de ko ta mindi tide. Be wo mi no se tenda de. Be mu ye no ko tenda wi. Ja man, nöö baka te i clip u De ta ko tja mindi kumutu tö, nöö un o kisi wan faja clip u mi de kai Bouge ton corps et viens vers moi. Danse et viens vers moi. Bouge tes reins et viens vers moi. Danse et viens vers moi. Danse, danse, viens vers moi. Danse et viens vers moi. Danse. Wan kamina poku u mi mi bi kanda, a abi wan tu jaa fëën disi kaa. Ku dee meid u AVBL. Dee faja meid dee un bi si de a wan clip u mi kaa. Nöö un o toona si de baka a i clip u mi Bouge ton corps. Ja man, nöö baka i clip u Bouge ton corps tö, nöö un o kisi i clip u Suti njanjan. Aboye tide, amaya yo kemo oke. Afa obi kwa ye mi suti ya ya di mu ya yo ke baka mo ye. Aboye tide, amaya yo kemo ba. Afa obi kwa ye mi suti ya ya di mu ya yo ke baka mo ye. Afa twenty. Ja man, nöö i clip u Bouge ton corps a o kumutu 10 janvier. Di u Suti njanjan o kumutu 10 février 2023. Mi o buta dee clip wan tu piki piki pisi u de da unu, i o sa si direct nöunöu dë. Fu un sa fusta andi ta pasa, andi o ko miti unu. Dee clip u mi naandë u mbei de ku dee meid u AVBL. Wanlö faja meid u AVBL. Mi o buta i link u i TikTok u de da unu a i video aki basu, ee un kë si soni u de nöö un sa go check dee meid. Dee meid dë na aki. Mbei kë piki un soni u de. Hën wan musu fëëkëtë, wan sëmbë i an abonné a Anami Production eti, nöö an lati eti. Ja man, nöö hii fasi nöö u o tapa ufö. Nöö mi ta bai gaan lanti, hii dee sëmbë dee ta luku i video aki tuu, dee o si i video aki tuu, wan suti bëdaki, wan suti jai. Ja man, nöö hii fasi nöö blësi. Ja man, big up. Wedi suti ya ya di mu ye. Eric yo ke baka. Afa obi kwa ye. Eric wadu unu kataki unu.